بلے مئے کرا بازیں مردم مسنگ پرسن انت، گار و بیگواہانی تہا، تو نوں ما زرگل کئیت، آئی ءَ جست کناں۔ زرگل۔ جی شمس، آئی اسٹارٹ کنگ ءَ ساری یک چیز گوشگ لوٹاں۔ جی، جی۔ یک میسج دیگ لوٹاں کہ ادا کہ استاں، اے کہ وت LEAs آ کہ انو بھی، wish I can show، تئی اگر ترا نظر آئے گا، اے پولیس والا مردم اوشتاتوگا۔ کلیئر ہے؟ ہاں، ہاں، اسکرین کلیئر؟ بالکل، ہو، کلیئر گندگا نے۔ ٹھیک ہے۔ آئی گوما انو بھی توپک وغیرہ گونا کہ استیں ادا نندوکا۔ آئرا پدا، انو بھی پدا شاید یک بار بیاریں۔ جی۔ ٹھیک ہے۔ اے مردم شاید انو بھی اے لگیں کہ درا مردم کہ نندوکاں، آ کہ استیں دہشت گرداں، آ کہ استیں sitting with some special reason اور اسپیشل ٹاسک۔ اے درا من یک میسج دیگ لوٹاں کہ درا مردم کہ استیں وتی سیلری ءِ واسطہ کہ ادا اوشتاتو کہ شپی ٹائم آ یا صبح آ کہ اسٹارٹ بوتا ڈیوٹی اور تنگا آستا۔ اے اسٹیٹ ءِ تہا کہ استیں یک پولیس والا بھی کہ استیں سیف نہ۔ انو منی گوما نندوکے سعید احمد ءِ مات ایں، زرگل نام انت، منی گوما جسٹ۔ جی۔ اما، اما کلیئر مچ فوٹو تینا برزا تورس۔ اما اے بچکو کہ است پولیس ءَ بوتگے اور رندا کہ است من گوشی آئی کانی کہ استیں آئی زبانی گوشدارگ لوٹا کہ اما وتی بچک کے بارہ ءَ چیزے گوشا۔ اما نی تینا مار نا بارے ٹی ننے گڑاس پا کہ اوڑتو انت مس، ہرا وخت اودے درینو، اخہ وخت ءِ۔ مچ زور۔ سعید احمد نام ءَ۔ سعید احمد ءَ کرے 29 اگست 2013 ٹی کرے لاپتہ کرے پاکستان نا خفیہ ایجنسی۔ کنا ایڑ ئنا مار اوڑتون اوار اسکہ۔ اچھا۔ کنا ایڑ ئنا مار کرے، ولا پنچمیکو سال ٹی کنا ایڑ ئنا مار رہا مسک۔ ولا اوکا پد کرے سعید احمد کہ شش دے ہفت دے آن پد ابو ئے تو خواہفیر مستونگ نا کیمپ آ کہ نی بر، نا مار رہا مسنے، نی بر۔ کہ قبائلی آ سرداراک نواباک ننے مبارکبادی پاریرہ۔ قبائلی آ سرداراک نواباک ننے مبارکبادی پاریر۔ ولا داکا اونا ابو ہنا ایڑے کہ ہنا، ایڑے کہ ہنا، پاریر تے داسہ کرنل بش مسنے، پگہ غا برک۔ پگہ غا ہنا، پائے داسہ کاغذاک جوڑ مننگ ٹی او، نی بس داسہ ہن دستخط ایتے، ولا، ولا برک۔ پنچ دے شش دے اسکا او دنا وڑ پاریرہ کہ کاغذاک جوڑ مننگ۔ دستخط انت اسے نا دستخط؟ اللہ ئے سما ءِ۔ کنا ارے ان پڑھ اس اسکہ، بس ٹی او انت دستخط ہلکرہ، نن ہچ پہہ متوینہ کہ انت وجہ۔ سعید ہمیں مردم نام ءَ جست کن کہ کے گوشتگت کہ بیا وتی مردم ءَ برے، آ کے بوتگ، کجام عہدہ ءِ سر بوتگ؟ فوج ناس، پولیس ناس، بندغ ایف سی ناس، دن نانی پاس کرنل اساس۔ امر۔ ارا اوک گڑا دون اف کہ ای پاو میجر اس اسکہ یا کرنل اس اسکہ، کیمپ نا اسکہ۔ نام ئے زانے، نام ئے زانے کہ کے ات؟ پن تا خبر ہے؟ او نصیب اللہ۔ نصیب اللہ۔ جی، جی۔ نصیب اللہ صاحب۔ او ولا کرے پنچ دے شش دے اسکا سعید احمد نا ابو ئے خواہفے، او پارے کہ نی داسہ کاغذاک جوڑ مننگ ٹی او، دستخط ایتے۔ ولا کرے ایلو سعید احمد ئے کرے گڑا زو جلد آن جلد رہا کینے۔ دا پنچ دے شش دے اسکا ہندن خواہفیر۔ ارا دے آ کرے ولا بسو ننا گلی ٹی، ننا ہموڑے دکان اس اس، دکان نا ولا سپاہیک تینا راہی کریسر، ایف سی والا، ایف سی نا وردی ٹی اسرہ۔ بسر گلی ٹی، چناک بسر، پارینے ایف سی والا توار کننگ ٹی او۔ واپسی سعید احمد نا ابو ئے خواہفیر گلی ٹی، او دکان اس اس، دکان نا مونا اونا واپسی دستخط ئے ہلکر۔ پائے داسہ اندا کاغذاک کلیئر مسنو، دستخط ایتے کہ جلد آن جلد نا مار رہا مریک۔ دا ولا واپسی اونا دستخط ئے ہلکر، دا واپسی اراغا بس، اونا خل اخی کنے اما نمے ہم پیسہ ہم گڑاس ترینو؟ جی، ننے ہم پیسہ خواہتنو۔ اچھا۔ مالو کہ پیسہ خواہسر یا ننا واپسی او ایلو متوک۔ اخس مطلب ہمیں خواہسر نصیب، گڑا ہمیں نصیب اللہ گوشتا کہ ما اے مردم رہا کنا، انچو وھد ءَ چہ بعد۔ اشی گوشگ ءِ مطلب اش کہ آئی منتا کہ میں کر رہا ہے نا۔ منتا کہ ظاہر ہے جی او آیا ہاں۔ گوشت کہ نو کہ استے تو کہ است آئی پت کہ استے دستخط بدے۔ ہاں۔ لیکن اے مردم وت وانوک مردم نہ بوتا، اے جستی نہ کتا کہ تو کاغذ چے نوشتہ کتا، چے لکھو کہ آ وت وانوک نہ۔ سعید احمد ءِ کہ پت ءِ۔ ہاں۔ آئرا گوشتا کہ ادا سائن کا اور کم روچے رندا کہ است ای بچکا رہا کر۔ ترا دیاں، منی منتگ یہ ثبوت ہیں کہ دارا تک گوشتے کہ میں قبضہ کنی دستخط خوارے۔ تو دانا مطلب ثبوتی تو انداز دے کہ اوٹ دے تو نے کہ او پائے کی او بنا نہ، دے اوفتی چین تو دے بھائی۔ نہ، نہ، اوفتی تو پکارے کی، لیکن مستونگ نا کیمپ زر ایلو حقیقت تے جو چھٹتے۔ ولا واپسی کرتے داڑے پاشم کرتا، بس تے گڑا سما اف کہ او اندر ننی انت ترے نہ اچھا۔ کرے نہ۔ اما دس کنا اسے سوال اسے داڑے۔ ارا کہ مارکو دانی پاسا کہ دار تو اوار دانا تاتا نہ مارم درے نا۔ او۔ تو اے کہ ماری علم اس بس پنچ سال ہم پد او حوال تھتا کہ یہ او سعید احمد اوار مسنو۔ اوار اسرے یک نیم سال کرے اوار مسنو کئی۔ او کپد ولا نن جتا مسنو ولا اسی لوی خنجانی۔ جی شمس۔ ان گپ کما۔ صحیح، واللہ کرے، اونا دستخط تیل کور کیونی دس، دستخط تے دس انت کاغذ کلیئر مسنو سعید احمد، جلدن جلد اس ریا کینے۔ دا واپسی بزن پنے علی، انتوی سی تو تا پای تو کنا دستخط تیل کور، ایل پر کنی، اینا، ایلو کے دستخط تے کاغذ جوڑ مسنو نن کرے مارنا ریا کینے۔ بس کنے دستخط تل کنو، اے نانو۔ نن گڑا ناڑی پوما تھا، اینکہ ننے انت سی کی دستخط خواہیس، انت سی کی ننے داوڑ ننے ستائے پھرے۔ ہچ پوما فینے کہ ننے، ہچو ننا، ہچو تنظیم سے ڈے پس انا آدے کی، انا ملک نا شہری ہون، انا علاقہ نا کری، او پاکستان نا ملازم اس، نن ہچ تی پانے کہ نن تو انت کی داوڑ مننگ اٹی۔ ہچ پوما فینے کہ ننے انت کی دستخط تل۔ اچھا، اما سعید احمد برامی؟ سعید احمد سانگی اسکے۔ او خدو کرے اونا دشتارم طلاق کلکگ۔ سعید احمد سانگی اونا برام تیار، اونا دشتارم دس طلاق کلکگ خدو۔ دا نن حیران ہوں کہ سعید احمد کی ننا مکن در کمیشن آ اونا پیشی کسرے۔ دس کورٹ آ کمیشن اٹی نمے انت پارینو؟ بس ننے انا رفیر انت کرینی مردما، انت کرینی دے درینی تے۔ تو اے چیزا بچار کہ اے کہ کمیشن جوڑ بوتا، منا انچو لگیں کہ اے کہ استیں صرف UN ءِ واسطہ جسٹیفیکیشن جوڑ کنگ ءِ واسطہ جوڑ بوتا کہ مسنگ پرسنز کہ کیس بوگ ءَ کرنٹلی آئی بوتا کپتا۔ آ کہ استا UN ءَ نوں جسٹیفائی کنگ ءِ واسطہ جوڑ کتا، صرف اور صرف اے فیملیز ءَ اریسٹ کنگ ءِ واسطہ، اے فیملیز بیزار کنگ ءِ واسطہ، آئرا دم برگ ءِ واسطہ۔ کہ اے مردم کمیشن ءَ رو اور رند ءَ کہ استا آئرا بار بار تو یک سوال کنگ ءَ، مطلب انگت تک کہ اے چکر منا جست کنے ایف سی والا مردم کہ بھئی تئی گوما حال استے منا بدے، بھئی اگر منی بچکا منی گس ءَ چہ یونیفارم ءَ چہ کس زورگ ءَ برگ ءَ وتی گوما تو حال منی گوما چون بی پاسبل چون ہے؟ تو بیسکلی اے کہ استے کمیشن وت نوں کہ استے کوئسچنیبل ہے۔ اور اے کمیشن کہ استے سنگل بینچ والا ہے۔ ایشی سر ما پروگرامے کرتے، جندے پاکستانی عدالتانی جندے وکیل کہ است ایمان مزاری ہوں مراگش کرتے، وش ہمیں جے آئی ٹی جند وت مطلب غیر قانونی ہے نا، ایلیگل ہے۔ تو چونا ہا بلوچستان ءِ تہا یک گپے وشے کہ ما درہا کہ انونی چاگرد ءَ کہ درہا ہر وڑا کہ ما گندگا ہیں کہ گار و بیگواہیں مردماں ما چش کہ شروع ءَ بندات ءَ من گوشت کہ ہمیں کہ بلوچ آں آہوں، کایاں تو مسنگ پرسن و گار بیگواہیں مردمانی نامانی سرا یا کہ ہمایانی احتجاج پروٹسٹانی سرا وتی پدیانک کناں تو اسمبلی ءَ رہاں۔ بلے بازیں نقص و ایشو ہم بوتگ، اشتر رندا کہ ما گپ کناں کہ بلوچ مسنگ پرسن اور گار و بیگواہیں مردم پرچہ میان استمانی حوالے یا انٹرنیشنل حوالے منگ نہ بوتگ، وھدے کہ انچو کساس ءَ مردم گار، آیا اشتا سیاسی مداخلت است ہیں، آیا میں بلوچانی ہم رپورٹانی تہ نزوری است ہیں، آیا میں ہمائی ہیومن رائٹس ادارہ آ سیاسی چو سیاسی پارٹیانی وڑا کہ ہر کجام سیاسی پارٹی ءَ پہ وت اسٹوڈنٹ تنظیمے داشتہ، آیا میں آزادی پسند ہمے وڑا وتی یک آجوئی انسانی حقانی گلوڑیں تنظیمے داشتہ، اے بے سبب آں کہ ما میان استمانی حوالہ چہ وتر منارین کرت نہ کنگ آیاں۔ ایشانی سرا ما رندا گپ کناں، بلے ما پیسرا وتی زورا مروچی کہ میں سیمی مردم ہیں۔ جی بانک بیبو۔ بیبو۔ بیبو، سو بے بخش۔ ہسٹورک نیم انت بیبو۔ جی، بلوچی ہبر کنے تو براہوئی ءَ؟ براہوئی۔ جی، سعیدہ۔ جی، من ساری ہما ڈول کہ من گوشتا کہ ادا کہ استا درد رشتہ ہے، درد والا جاگہ ہے، من لوٹی کہ ہر کس وتی درد ہے کہ استے داستان وت گوشے۔ جی بیبو، بگوش۔ میں جمیل سرپرہ کی فیملی میں سے ہوں۔ وہ میرے بہن کے شوہر ہیں۔ ان کو 25 جولائی 2015 کو گرین ٹاؤن سے ان کے گھر سے اٹھایا گیا تھا۔ جب ان کو اٹھایا گیا تھا، وہ اپنی سروسز گورنمنٹ کو پرووائڈ کر رہے تھے۔ وہ جو ہے گورنر کے، اس ٹائم پہ محمد اچکزئی گورنر تھے میرے خیال سے، ان کے وہ PRO تھے، public relation officer تھے، اور اگلے دن وہ کوئی اسائنمنٹ تیار کر رہے تھے، اگلے دن گورنر کے ساتھ انہیں زیارت کی طرف کسی پروجیکٹ پہ کام کرنے جانا تھا۔ ان کو تب اس دوران رات کے 3، 4 بجے سیکیورٹی فورسز نے ان کے گھر سے آ کے اٹھایا، باقاعدہ یونیفارمز وغیرہ میں وہ سب تھے۔ اس کے بعد ہم نے ان کے لیے ہائی کورٹ میں کیس کروائے، کمیشن میں نام لکھوایا، اور ان کے فیملی کو کافی اس وجہ سے مسئلے مسائل درپیش ہیں۔ ایسی تسرشن خواوہ کہ نوں کمیشن ءَ نان دے دافع سال ءَ، انتئے کہ کنے دا خبرے کہ جمیل احمد نا کہ ارے سیلری 7 سال اسکان کہ دا ڈیوریشن چلینگانے، اونا سیلری ہم بند کننگاسس ڈپارٹمنٹ نا کنڈان۔ اور ڈپارٹمنٹ کہ ارے فیملی ءِ وار وار پریشرائز کریکہ کہ نم پابو کہ جمیل ارانگ ہنانے، انتئے آفس ءَ بننگ ٹی اف یا انت ایشو ءِ۔ ہمونا بارے ٹی اگر نی نن ہاں، مچ کلیئر نن کرے دا کیس کرے دا، انتئے کہ ظاہر اونا فیملی ہے، اونا اسہ وائف سے، ارا چنا اوتے، تو نن اوتا دا سیلری نا ایشو ہرفین، نن ہائی کورٹ کیس کرین، داسکان تو کیس چلینگی۔ مطلب پیشی نا زی پیشی تیرہ، لیکن داٹی ہچ پیش رفت اس مننگ افک۔ او نئے کہ دا سیلری اتنگ چناتے، تو نئے کہ پین او انتے فائنینشل سپورٹ، تو ظاہر ہے فیملی خواہک، نئے کہ مطلب والدین نے تو علاوہ سیلری تا دا سارا۔ نئے سیلری نا کیس ہچ مونی نہیں افک۔ اچھا، کمیشن نا آیا را کہ اونا مسز نا پن اٹ نے او چلے پہ کیس۔ گڑاس پیش رفت کرے؟ پین نازنین تھی۔ پیش رفت ہچ پتہ نہیں، بس او پیشی نا زی پیشی تھی۔ انت ارے کمیشن ٹی او انت مسئلہ۔ ہرا ٹائم رسید دریٹ ہے، ہر تاریخ دریٹ ہے، امر دریٹ ہے۔ اچھا، اونا کمیشن اخہ سال نے مننگ ٹی مچے دانا۔ دانا کنے تو آئیڈیا تو دا منہ سال چکی ہے۔ منہ سال ہے، لیکن لسٹ کمیٹ ہے، لیکن کیس داسکان اچھا۔ نم تقریباً ہمیں شروع نا دے نن تو ارے، اور نم باز ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کریں، as a family باز منت وار۔ کنے دا پابو کہ دا 21 دے ٹی گڑاس نمے امید لگنگ ٹی ہے کہ گڑاس مننگ کیک یا گڑاس پازیٹیو و اسہ روشنی نا، بندغ انسان پائک کہ دا تہارمہ انگا نن شاید سوب مرے۔ نے گڑاس امید ارے دا سیٹ اپ؟ دنے کہ دا ننا 21 دے دا خو پروگریس مسنے کہ ہرا بندغ نا لسٹ رسوئی ہرا دے دا سٹس تا شہید قرار مطلب مس ننا۔ او کہ ارے مطلب منظر عام بسور کم از کم یا بازیاب بینا، مطلب تھے کہ منظر عام بسور، تو دا اسہ چنکو ہیلو سے ارے نن کہ، مطلب 0.011% والا امید ہے، لیکن دا امید انشاءاللہ کہ دا امید اف ہم تو نن پورا کوشش کنوں کہ نن دا تولوکن، نن ناامید مفرہ، نن ہمے اسکان تولوکن کہ ہرا ٹائم اسکان ننا مطالبہ تا کہ دا اسپسہ بنپسہ تا، داتے عمل کپسہ، ہمے بندغ ننے بہت سارا داتے کاریم کننگ کپسہ، باز کاریم۔ اچھا، میں ایک الگ سا کویشچن ہے، کیونکہ وہ بہت چھوٹی سی عمر میں میں دیکھ رہا ہوں۔ تو اس وقت چونکہ آپ کو، میں اردو میں بات کر رہا ہوں، اس وقت چونکہ آپ کو کسی اسکول میں یا کسی ادارے کی طرف سے ایوارڈ لیتے ہوئے یا ڈگری لیتے ہوئے انٹرویو دینا چاہیے تھا، تو مگر آج آپ بیٹھے ہوئے ہیں مسنگ پرسنز کے حوالے سے کہ آپ کا اپنے جو ہیں لخت جگر ہیں، وہ گم ہو چکی ہے، وہ ریاست کے ہاتھوں اغوا ہو چکی ہے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ابھی اس دوران میں تو آپ اتنے لوگوں کو بھی گدان ٹی وی میں بیٹھ کر لوگوں کے سامنے اپنی فریاد کر رہے ہیں، یا آپ اس عمر میں گھر سے نکل کر سڑکوں پہ چیختے ہیں اپنے بھائی کی تصویر لے کر، نئے نئے لوگوں کے ساتھ، JIT کے عجیب عجیب سے سوالات ان کا فیس کریں گے۔ ایک لڑکی ہونے کی حیثیت سے کہ جو آپ کسی کے سامنے بات بھی نہیں کر پا سکتے تھے، تو آج اس حالت میں، آپ اس عمر میں، آپ کیا فیل کر رہے ہیں؟ میں تھوڑا سا کلیئر کر دوں، آپ کی آواز کٹ گئی تھی بیچ میں۔ شمس دا پاننگ خواہیکہ کہ دا عمر ٹی کہ نی تینٹ اسہ اسٹوڈنٹ اسے اس، دا وخت کہ ارے ننے زیادہ خوشی مسکہ کہ نی اسہ انسٹیٹیوٹ اسے نا کنڈان تینا MPhil کے، ماسٹرز کے یا PhD کے ایون انٹرویو تسوسہ یا دا اسہ اسکرین آ مسوسہ۔ بجائے اونا نی اسہ missing persons camp ٹی 21 دے، نئے صوب آ اراغا کاسہ، نئے ننیکا کاسہ۔ تو دا والا تکلیف نا صورت ٹی ہرا کہ JIT نم فیس کننگ ٹی ارے، پوسکننگا بندغ ءِ، پوسکننگا سوال آتے، تو مطلب ہمو کل گڑا، تو نی امر دا گڑاتے امر فیلنگ ءِ بیان۔ بات ایسے ہے کہ یہاں پہ ہمارا بیٹھنا مطلب ایک ریزسٹنس اور ہماری جو جدوجہد ہے، بلوچستان لوگ شاید بچپن سے سیکھ کے آتے ہیں کہ ہم نے مزاحمت کرنی ہوتی ہے، مزاحمت کرنی ہوتی ہے۔ سے بند ہو نہ، انہیں میں ٹھیک ہے۔ جی ہاں۔ مزاحمت، مطلب، ہم ساتھ میں کرتے ہیں، پڑھائی بھی ساتھ میں چلتی ہے، مزاحمت بھی، لیکن جب سے ہم لوگ یہاں پہ آئے ہیں، میں اکیلے میں نہیں ہوں، باقی جو کافی اسٹوڈنٹس ہیں، وہ جو ہمارے ساتھ آتے ہیں اظہار یکجہتی کے لیے، ان سب کی پڑھائی کافی افیکٹ ہو گئی ہے۔ میں خود اتنا ہوا ہے کہ میں اپنے ماسٹرز کے لیے کلاسز نہیں لے پا رہی ہوں، کوئزز نہیں دے رہی ہوں۔ اور یہ تو ٹیچرز نے شاید میرے ساتھ کافی تعاون کیا ہے کہ انہوں نے مجھے یہ بولا ہے کہ کچھ ٹائم کے بعد، ایگزام سے پہلے، میں جا کے اپنے کوئزز دوں وغیرہ دوں۔ تو یہ تو کافی مشکل آتا ہے، لیکن یہ کرنا پڑتا ہے۔ مطلب، اگر ہم مزاحمت نہیں کریں گے تو بلکہ، مطلب، جو ہماری حق ہے، جو ہماری freedom of speech ہے، جو ہمارے ہیومن رائٹس ہیں، باقی basic human rights، ادھر تو ہمیں وہ ویسے ہی نہیں ملتے۔ اگر ہم پڑھائی کرتے کرتے رہ جاتے ہیں، پھر ہم لوگ یہ کور کرنا، پھر ہمارے لیے شاید مشکل ہو جاتا ہے۔ تو یہ شاید ہم سیکھ گئے سائملٹینیسلی دونوں کام ایک ساتھ کرنا۔ جی، منتوار۔